राम राम है बेटा, राम राम है। मैं थाने बरकत की कहानी सुनास्यूं। पहली थाने बताऊं, बिंगो कोई विधि विधान के करनो हुवे, बो थाने पहली बताऊं। तो बरकत में इया है के दो कमावे चार लागे, तो बांगे बरकत कोनी हुवे। 5 किलो ल्यावे तो 6 किलो लागे। हाथ में बरकत कोनी हुवे। ईं खातर बरकत की कहानी सुनीजे। कहानी सुनगे अर इंगो के करनो चाहिए के ठाकुर जी को तो मिंदर होवे, राम, लिछमण, सीता, आगे हनुमान बैठ्यो होवे। 6 दिन तो कहानी सुन ले, सातवें दिन एक गट, सात लूंग, तीन मिश्री, सिट्टा मिश्री की डली मेल दे। अर बे मेलगे अर सातवें दिन मिंदर में जानो चाहिए। जागे राम, लिछमण, सीता तीनों हुवे, तो बिचाले राम होसी। बीं राम के आगे तीन, ज्यूं आपां तीन कांकरी मेल दी, एक लारे मेल दी, दो आगे मेल दी, मिश्री की डली। बिंगे नीचे सात लूंग लगा दिया, बिंगे ऊपर गट मेल दियो। गट मेल के आगे 10 रुपया दिसना गा चढ़ा दे। बाद में के कहे, के भई, हे बरकत देवता, हे मेरा राम लिछमण सीता, हनुमान बाबा बली, मेरा हाथ में बरकत होनी चाहिए। तो मैं जे 1 रुपयो ल्याऊं तो बिंगो 1.25 रुपयो बननो चाहिए, जे मैं 1 किलो पोवां तो 1.25 किलो बननो चाहिए। म्हाने बरकत चाहिए, हे देव, तो मैं थारे खातर आ उद्यापन करन आया। तो ईं खातर बरत राखीजे, भई आपके बरकत होवे घर के मां। किंगे हाथ में बरकत ना होवे, घर के मां भूता बकर रसोई बनती होवे, तो आ कहानी कदी सुन सके साल के मां। तो 7 दिन सुनो, 21 दिन सुनो, जित्ती फुरसत हुवे जित्ती सुन ल्यो बेटा। कहण आली भूखी, हंकारा देण आली भूखी, चाहे कित्तो टेम हो जाओ, पण सुननी भूखी है। अर उद्यापन करके आगे फेर भोजन बनागे अर रोटी जीमनी है, पहला कोनी जीमनी। 6 दिन तो घरे ही सुनो, 7 दिन सुनो तो 7 दिन में ठाकुर जी के मिंदर में जागे अर करगे आओ, फिर थारा हाथ में बरकत होसी रहो। तो अब मैं थाने बता दियो भई तो करनो चाहिए। अब थाने बरकत की मैं कहानी कहूँ। तो दो दादी पोती। दादी पोती जको बा पोती तो हंकारा देंती अर दादी बा कहानी कहती। दादी तो 7 दिन कहानी कह दी। 7 दिन कहानी कहगे ठाकुर जी गे मिंदर में उठगी सातवें दिन। तो एक गट लेगी, आखा मेलती बे आखा लेगी, 10 रुपया रोज मेलती, तो बे बांगे देई देवतां गे जागे दिसना चढ़ा दी। अर भगवान का आगे तीन कांकरी मिश्री की मेलगे, चूल्हे दाईं मांडगे मिश्री, अर ऊपर आपको गट लगा दियो, नीचे सात लूंग लगा दिया, आगे 10 रुपया मेलगे अर देई देवता ने नमस्कार कर ली। कह लियो भई, अब मेरा हाथ में बरकत होनी चाहिए, चाहे मैं 1.25 सेर के मां 10 आदमी जिमा दी, इत्ती बरकत चाहूँ मैं थारे कनूं। तो धोक मारगे अर आगी, अर आपगी रोटी जीम ली। हंकारा देनियो ही तो भूखो है, कहनियो ही भूखो है। तो पोती गो करियो कोनी, आपगो कर दियो। पोती जवान होगी। जवान होगी ने कहे, बेटा, आछो घर बार देखी, छोटो सो परिवार देखी। आपणी छोरी थी कोमल सी है, बोळो काम होवे कोनी, मोटो परिवार ना देखी। छोरी गो रिश्तो करिया। करियायो छोरी गो रिश्तो। छोटो सो परिवार, एक ही बेटो और दो माँ बाप। के माँ, एक ही छोरो है और दो माँ बाप और बांगे घर में कोई कोनी। घरे धन दौलत की कमी कोनी, अच्छो घर है। के चंगो भाई। अच्छो आपकी ब्याह मांडियायो, अच्छी जान आगी, अच्छा फेरा कर दिया, अच्छो धन दायजो देगे छोरी ने भीर कर दी। बा तो आपके घरे उठगी। घरे उठगी तो बा सासू है जकी रोज की रांधे। आगे भाई दलियो खिचड़ी करे करता बेटा, रोटी दिनगे पोंता, आथण का ओही बनाता भोजन। तो बा बनावे, बनावे तो बूढ़िया ने घाल दे, बेटे ने धपा के जिमा दे, अर आपकी थाली में घाले, अर बहू वाली बार देखे तो बीमें खुरचन अर धोण। तो कुचरगे हांडी अर धोण धावण घालगे अर बीं ने बहू ने दे दे। के देख, मेरे एक ही बेटो, एक ही बहू आई, अर कित्तो मैं बनाऊं, अर तो ही के मेरी बहू ने धोवण खुरचण मिले। देख तू की को मिले ने, अब के करूं। तो बिंगे ही मन में पिछताओ। बहू ही जाने के के ठा भई नुई बहू ने इसे ही घालता होला, भई खाणो पड़सी, के करां। तो बा आपकी संगती कह कोनी। कई दिन हो गया, बा तो थक गई है, भूखी तो लटपटाईजगी। जब बो कहे, भई तेरे मैं दाय कोनी, के तेरे घर दाय कोनी, तेरे के बात है? पीर चेता आ गयो, तने मिला ल्याऊं। तू थके कुकर है? तू आई बीं ना आधी को रही नी। के महाराज, के थकूं ना, कहण आली बात है कोनी। के ना, कहनी पड़सी। मन्ने ना कहसी तो कहसी कीने? मन्ने कहनी पड़सी। के कहनी पड़सी तो खुरचन धोवण खाऊं ना, थकूं तो सरी। कई तो हांडो भरगे रांधे मेरी माँ, अर खुरचन धोवण मिले तने? के हाँ, मन्ने खुरचन धोवण मिले, के अर थे सारा धाप के जीमो पेट भरगे। तो के आज बात के, आज मैं मांय जागे सोऊंगा अर झूठे ही ताप चढ़ाऊंगा, के अर तू बा तेरली थाली मन्ने दे, याद आण तने के गल है। तो बन तो आथण के भोजन बनायो, बनायो जो बना के सारा जिमा दिया। बहू वाली बारी आई, धो धा के हांडी, खुरचण कुचर के घाल दी, बेटे ने घाल के दे दी। के बेटा, अठे जीम ले, तन और घाल द्यूं। के ना माँ, आज मेरे सरधा कोनी, मैं मांय जीमूंगा, मन मेरी थाली दे दे, मांय लेज। बो थाली लेगे र जाके मेल के सोग्यो। अर बे माँ बाप जीम लिया, मन तो कुचर काचर के हांडी अर खुरचण धोवण घाल के दे दियो, ले भाई बहू, तू जीम ले के। जणा आपकी बा लेगी थाली मांय चक के, कह ल्यो, आ थाली है मेरी, ओ भोजन खाऊं मैं। कह ल्या, ओ मन्ने दे, तू क्यों खा पराई जाई रोज की, आज मैं जीमूंगा के। आप वाली थाली बीने दे दी, बा तो पेट भर के धाप के सोगी। अर बो आपकी तारा गिणे, क्यों बा खुरचण धोवण ऊं जवान क्यों धापो? तो माँ ने कह्यो कोनी। माँ कह, बेटा, के करूं, मेरी काया बळे, बहू की काया बळे, आपां घर में चार ही जणा। देख मेरे एक ही बेटो, एक ही बहू, जको मेरी बहू पेट भर के कोनी सोए, पेट भूखी रहे। के माँ, बोळो बना ले कर। के बेटा, 5-5 किलो बना के धापगी मैं, तो ही कोन धापां आपां तो, की रखी बात है। तू इयां कर, ईने पीर छोड़्या। के ना माँ, कोन छोड़ गयो। तो बो तो आप गए कोई 2-3 दिन होयते ने लटपटाईज गयो। के बेटा, तू कूकर लटपटाईज गयो इसो? बहू तो मैं खुरचण धोण घालूं जद थक गई, तन्ने तो पेलपोत पेट भर के जिमाऊं अच्छी तरियां, सारां नूं अच्छो तन्ने घालूं, फेर म्हे जीमां। के माँ, आ इयां क्यों खा बिगानी जाई, अब मैं ही खाऊं जको। के मैं ही पतलो हो गयो जो दोनों एक सा हो गया के। मन्ने तो तैं ठाडो कर लियो, इन्ने घाले खुरचण धोण के। आ फेर के खावे के, खुरचण धोण खास्यूं तो पतलो ही होस्यूं के। के तो बेटा, अ ल्यो, मैं तो ओ सूंप्यो थाने, अर बीनणी रांधेगी, मन्ने ही जिमाओ और थे ही जीमो के, अब मैं कोनी करूं के। कह ले भी, अब तू इयां करी, पांच सवा पांच किलो रांध ले, या अपन तो बोळो सारो रांध ले, अब तैं ही करनो है। तो बन तो हांडो भर के रांध लियो, रांध लियो तो आपकी सुसरे ने घाल दी, सासू ने घाल दी, आपका आदमी को थाल परोस दियो। आप हांडी ने उघाड़ के देखे तो खुरचण कोनी, धोवण की कोनी। अ ले, अब के करूं? सासू बनाती, धोण खुरचण तो लादतो, अब बो ही कोनी, अब के खाऊं भाई? तो बा तो आठ पोर चार पोर में लटपटाईजी। के अब तो तू आप ही बनावे, आप ही खावे। मेरी माँ तने खुरचण धोण घालती, अब तो तू धाप के जीम्या कर, तेरे के हो गयो यहाँ? तेरो मन लागे, जी कोन लाग्यो? के महाराज, के जी कोन लाग्यो? माँ ने कहो, माँ ही बना लिया, जो खुरचण धोण तो लादे मने, अब मन तो बो ही कोन लादे। के तो अब के करां? के माँ, के अब तू ही भोजन बनाई कर माँ, तू रांधती जब तो कीं इन्ने खुरचण धोण तो मिलतो, अब इन्ने बो ही कोनी मिले, हांडी धोयोड़ी लादे इन। तो आपां ने तीन्यां ने घाल के हांडी संभाले नी, बीमें खुरचण धोण ही कोनी हुवे। के बेटा, मेरूं तो अब छोड़ोड़ो काम होवे कोनी, मैं तो छोड़ दियो, तू इयां कर, ईने कई दिन पीर छोड़ दिया के। बठे को अन्न पाणी खासी, तो ईंगा हाडां पर चामड़ी आ जी, आ ठीक हो जी के। के चाल, आपां गाम चालां। के कोन जावां। के ना। चाल, गाम चाल से, मिल गया से। चाल पड़्या जणा माँ आई सामने ही भाजी, ओए बेटा, तेरो अच्छो घर देख्यो, घर में तीन ही जणा, तू इसी कूकर बन गई, सूख के खेलरी, बेटा, बो ही सूख गयो, तू ही सूख गई, थारे हो गयो के? के माँ, के पूछे, तू ना ही पूछ के। के ईं तो घर के मां के अन्न ही ना मिल्या खाण ने, थकां तो सूं री। के बेटा, आग दियो ओढ़ावे, अच्छी तरियां घर के मां आगड़ा ठाट देख्यो, फेर ही अन्न कोनी के, राजा घरे मोतियां को तोड़ो के। बेटा, मैं तो इसो घर देख्यो। के माँ, मेरी खातर अन्न कोनी माँ री। के भाई, आ के बात? माँ दादी ने जाके के देखो पोती को हाल है, अर जवाई को हाल है, के सुनो, छोरो आयो, के भींगड़ो बन गयो, के छोरी बन गई, अर आ के मेरी खातर अन्न ही कोनी के। के बेटा, तू आप करियो। के मेरी सासू रांधती नी जब तो मने धोण खुरचण मिलतो। अर मैं रांधण लागी नी जद मने धोण खुरचण ही कोनी मिलियो, खाऊं बठे के, हांडी धोयोड़ी लादे। के बेटा, मैं तो बरकत की कहानी गा तेरे कनूं हंकारा लिया, मैं कहानी कही, मैं तो मेरो उद्यापन करियो, तेरा हंकारा देड़ा बेटा, तेरा हाथ में बरकत कोनी। सासू के माड़ी मोटी बरकत ही जणा तने धोण खुरचण मिलतो। तो के अब के करूं? के ले, तने बरकत की मैं कहानी कैस्यूं। अर बीने कह, बहू, तू जा, दो गट ल्या, छह डली मिश्री की ल्या, सिट्टा मिश्री, 14 लूंग ल्या के। अर इन छोरी के सागे घालस्यां के। तू बेटा इयां कर, अठे ही रे जा 7 दिन। बो कह, ले रे जीस्यां, के है के, राख ल्यो, मैं फेर ले जीऊं। के ना, मैं तो रूं कोनी। के तो मैं ही हेठ बैठ्यो हूं। के 7 दिन तू कहानी सुन ले, जे तेरी कहानी में बरकत हो जाए तो धाप के पेट भर के रोटी तो खावेगी के। के ना, भले ही बैठे रे, मैं तो रूं कोनी के। के भाई, अब के करां? के ले तो बेटा, मैं तने कहानी कह द्यूं, तू कहानी सुन ले। बन दादी कहानी कही, के बेटा, तने आज ही के कहा मैं कह द्यूंगा। तो के तू इयां करे, ए दोनूं गट ले जा, 14 लूंग ले जा, छह डळी मिश्री की ले जा, अर जागे आज सूं तू काणी सुणणी शुरू कर दे, पो गो महीनो है के। अर 7 दिन कह, तेरी सासू गो उद्यापन करा दे, तेरो ही कर दे, जिको थारे घरे आगड़ा ठाट लाग जी के। थे 5.25 सेर रांधो, 1.25 सेर में ही सर जी। के चंगा भाई, आगी। के बेटा, मैं तन्ने कह्यो 10 दिन छोड़ आई, तू सागे ही लियायो, तू ही रह जा र बठे 10 दिन, या ना रही। तो के आ रही कोनी, मैं के करूं? के मैं तो बड़ बैठी, आ तो चाल के बार आगी, फिर मैं तो आऊं ही के। के तो बेटा, 10 दिन रह आवा र, तेरा हाडां पर चामड़ी आ जा र, कीं रोटी खावा र। के सासू, मेरे घरे ही आसी हाडां पर चामड़ी। के कियां? के मेरी सासू, है नी, मेरी दादी है नी, बरकत की काणी कह करती। आपको उद्यापन कर दियो, मेरो करियो कोनी, जो मेरे हाथ में बरकत कोनी। थे मेरी काणी सुण लियो। के बेटा, मैं तो सात बरियां सुण ल्यूं, सारे घर का बैठ जां, मैं तो, तन्ने अन्न लादणो चाहिए धाप के। मेरे एक ही बहू अर बा ही भूखी रह के। तो आपकी न्हा धो के, लगा के चौको, अर के सासू, मैं तो अब न्हा के आई हूं, थे रोटी खा ली? के कोनी खाई बेटा, मैं तो अब काम धंधो कर के हटी हूं। के न्हाइयो। न्हा ली, सारे घर गा बैठ गया, चार ही जणा घर गे मां। बहू तो काणी कहण लागी, सासू हुंकारा देण लागी। 6 दिन काणी कह ली, 7वें दिन आपगे दोनूं सासू बहुआं गी थाळियां गे मां, न्यारी न्यारी थाळी ले ली, अर आखा घाल लिया, 10 रुपया मेल लिया, पाणी को लोटो मेल लियो, अर एक एक गट, तीन तीन कांकरी मिश्री, सात सात लूंग, इत्ता मेल गे अर काणी सुण ली। काणी सुण ली ने के बेटा, अब तू भोजन बणा ले, जो आपां सारा ही जीम ल्यां, तू ही बणा ले। के ना मां, के तो पहली चालांगा ठाकुर जी के मिंदर में, अर पहली आपां उद्यापन कर गे आवांगा, बाद में ही भोजन बणा के जीमांगा, के पहली कोनी खाणो। के चाल भाई, तू कैसी जी कर ल्यूं मैं तो, के तन्ने रोटी पूरी धाप के लादणी चाहिए। के आगे गया जणा आपके ठाकुर जी को मिंदर, तो बीं में राम, लिछमण, सीता, हड़मान जी आगे बैठ्यो है। तो बठे उठ गया, जागे अर दोनूं सासू बहुआं आपकी न र गट मेल दिया भगवान का आगे। बी तीन तीन कांकरी मिश्री की मेल दी, सात सात लूंग लगा दिया, ऊपर एक गट मेल दिया, आगे 10 रुपया मेल दिया। 7 दिन काणी सुणी, भाई आपकी दिछणा देई देवतां ने दे दी, आखा लेगी, आपकी बड़ा चून बरसा दी, गुड़ लेगी, बो गौआं न दे दियो। तो इयां कर के अर आपकी बा तो कहे, हे बरकत देवता, अब मैं तेरो उद्यापन कर दियो, अर तेरी काणी सुण ली, भूल चूक मने माफ करे। अब मेरे बहू बेटा ने अन धन चौगणी लिछमी दे, आं ने धाप के रोटी मिलणी चाहिए। भाई मेरी आत्मा बळे, मेरी बहू भूखी रहे अर मैं धाप के जीमां। हे बरकत देवता, अब मैं तेरो उद्यापन कर दियो, म्हारे घर में बरकत करी दो। आगी, आगे अर के मां, थे बणा लियो भोजन। के ना बेटा, तू ही बणा। बो के इयां करे, आज आपणे पांच कोई छह सात बणा ली, तन्ने रोटी लाद जाणी चाहिए। के बो तो मेरे स्वांजू ही बणास्यूं। आगे के देखूं बरकत देवता में कितीक शक्ति है, कितीक ना है के। जिको मैं बित्तो क्यूं बणाऊं के। जिको बण तो आपगे 2.5 किलो बणायो। 2.5 किलो बणायो जणा आपगे सुसरे न जिमा दियो, सासू न जिमा दी, आदमी न जिमा दियो। अर आप ही उघाड़ के देख्यो कोनी, लेगे जीम ली, धाप गी। फिर उघाड़ के देखे, के मां, के तो आज तो मैं 2.5 किला बणायो। के ओ देखो, आज तो कुत्ता ही धाप जी गाम गळी गा, के इत्तो पड़्यो है, के हांडो आधो पड़्यो है। के बेटा, आ कहाणी तू मने पहलां ही कह देती, तो क्यूं तो तू भूख काढे र, क्यूं मेरे बेटे गी आत्मा बळे, क्यूं मेरी आत्मा बळे? तैं भूख काढी मेरे घरे आगे, पारकी जामी। मेरी बहुत आत्मा दुखी रहती, देख तू धाप गे जीमे है, बहू ने रोटी कोनी मिले। तो बेटा, आ कहाणी मन्ने पहलां ही कह द्या। के मां, मन्ने के ठा हो, मेरी दादी कह करती अर मैं हंकारा दिया, मेरी दादी आपको करियाई, मेरो करियो कोनी। अब आपां सासू बहू दोनूं ही करियाई। अब जे थे बणास्यो तो ही थारा हाथ में बरकत होसी, मैं बणास्यूं तो ही मेरा हाथ में बरकत होसी। तो बा तो आपकी कम करती करती 1.25 सेर पर ही आगी। अर 1.25 सेर बणा लिए, सारे घर का धाप जे, अर बास गळी का टाबर ही जिमा दिया, अर कुत्तां न ही अन लाद जे खाण ने। तो ईं बरकत की कहाणी बेटा इतो फळ है। अर आ बरकत की कहाणी कोई सुणे, कोई बरकत को करे तो अच्छो ही है। हाथ में कींगे बरकत ना होवे तो ईंगी कहाणी सुणने स्यूं अर ठाकुर जी के मिंदर में उद्यापन करने स्यूं हाथ में बरकत होवे। तो भाई थाने मेरी वीडियो अच्छो लागे तो मेरी वीडियो लाइक करो। राम ही राम।